Isna ina tsatoshena ningu lo küsajin shakyu ye, aküxü kimji ye kukya, aküxü kimji ye kukya. Nono khakyu, ina khakyu, noye kughenguno khani, niye kughenguno khani kya. Momu noye kughenguno khani, niye kughenguno khani kya. Nono khakyu noye kughenguno, noye khani, Alhou ye kughenguno opulo süpe pani kelo, noye tipau thebe, thibüzü, tipau vethalbüzü, checheni kyo. O noye xüghi kyo adoku sho shiva kemu, noye küpülümi, noye Khristomi, o je akukoho kihikisü lani kemu, o küxü kimji tipau ye mtsümshe mlano ani kya. Ningu tlaki ishi isnena khe kümsürin shane. O küxü kimji ye kukya, ena tsala nono ena ino. Atsa hipau inju keghulo kilo thebe mla nagha ye. Noye eno niye kishibuzü. O küxü kimji ena i küxü kimji tipau ithil nani kya. Ningu Alhou tsala ishi rin shane. Kuo ningno kutro ye sülo, ju keghulo kilo. Chili ningno timi lakhi ghili ishi philo ane. Alhou no papesü timi kümtsü dolo alo kütsü shilipeke. Akükau Solomon. Kükami atughu akhe 3 aro 12 lo ishi ithulu ane. Julo ino otsa kekhe lono shitsüni. Ino alo kütsü eno kimchi kulupu otsüni. Ozu, othiu, khumu otoi ipeghi monane ipi Alhou tsala no ishi ithulu ane. Tipau kikhiye, Solomon zumu khumu alo kütsü patokeu perimpi. Ena Alhou no Paulo pekhipe ba keu ye, Solomon thiumu Alhou no alo kütsü patsüpe ba keu khemtiye paye kütami khulom tsümake. Timiu khüghili lo khunomu Solomon lo kütsü toi shimla nani. Ipu ningno rükeghulo kilo, Solomon küxü pasü hipau rükelo, aye küxü hipau lo, timna kümsü chekeu, timna pulo chekeu, timna mine chekeu, timna ithulunshi chekeu, timna shinshi chekeu, thoka thime kümtsü pau shilike. Araje, alakha kivi, aküka, alo kütsü, aka kini, ameri kutomo, pirikeu ithulu ane. Eno ningno Yetsa piu akhe 2, aro 1 lono chekha khelo jukeghulo kilo. Ningno hili ithulu akeu ye, aighi küxü hipau lo timno, ashi hipau no, mine chekeu, shinshi chekeu, kümtsü Solomon ye keu süchileve mobüzü, pagha kikhi shighi shi, tipaqo kümtsü, shilukeu, shikeu ithulu ane. Yetsa piu akhe 2 aro 10 lo ishi ithulu ani. Ine thino keu pulo keno, tikümtsü ine ithulu ai. Imlo no keu pulo keno, lakhi miu mileve moi ishipe. Eno Solomon ye anipughi 700, eno alojilimi 300 pirikeu ningno ishi ithulu ane. Ike ayeghi lo kughuno jeli, thoka thime kümtsü pau shilu. Ikemu, timi hipau ye, pa küxü ashekho lo kupikya, ningu tlaki ishi rin shane. Solomon no, tipaqo kümtsü pau shilu, tipaqo kümtsü pau pano puru shilu, buzü ide chilio pano pa küxü pasü rükeghulo kilo, pano ishipe. Tikümtsü adoke epe, amulu kugharu pha ketoi. Eno hili ningu kümsür masa kepu ane. Aka kini araje alakha kivi, hipaqo kümtsü pau shilike. Ikemu pa küxü pasü rükeghulo kilo pano pi akeu ye, hi kümtsü adoe, amulu kugharu pha ketoi ishi pane. Ningno xü akeu lo, ninghi hipaqo thime thiu paje pove cheni kemo kesha. Ningno khakeu, araje, alakha kivi, aka kini, aki kivi, alu kivi, aki ghithi, alo kütsü, Alhou lo hipaqo khane. Ikemu ningno Solomon küxü lono mtsümshe vethala keu ye, ye aküxü kimji ye hipaqo lono phumla kena, ithumla kena, momu kuchou lo kiqipu lo kughuno ye, thime hipaqo ye, nitsümla ke epikeu ye, ningu ye thebe tipau lo pilnane. Eno kugho kughomu ningno, ighono aje kipimi celebrate ko. Pano küxü jukeghulo kilo, arajen, pano fan followers, timi kutomo no pano kime kime ani. Aka kini jeli, jun shikeu, shon shikeu, aki kivi, alu kivi, ane. Ikemu kugho, pano ngulki, pano küxü luva ke epi, society va ke epi chulkeghulo kilo, ningu kümsü chene. Ekughono kela, kushe kela, epipichene. Ikemu ninguno ithima sa keu ye, ya küxü kimji kha keu kimji ye, thime hipaqo lono phulu chemo kena we, ithulu chemo kena we, kuchou lo kughuno lo kiqipu ye, thime hipaqo lono ithulu chemo kena we, epi ningu ye tipau thebe ithulu nane. Ikemu ningu kutomo no thime hipaqo na akhoto shi, akighiu alakhi buzü, tsala kibighi kümtsü nina, chumo, shomo, ngomo, zümo, mlai tha keu ye, ningu ye thime hipaqo ghenguno pache ito ve ane. Gije mishive masa keghenguno, ajaje la khilai kave masa keghenguno, inei thul kepu sha kingla lo kutomo yushilve masa keghenguno, niye kuno kuchu, kuno kichileu kelo, tikma dolo, ju kimchi kütü tashimo ve ane. Kuno achipiu kumo ke dolo, tikma dolo, ningu ye vetha kütü tashimla ve ane. Kemu, thime hipaqo no ni khasüpe khibuzü, ni khuaji kümtsü khasüpe khibuzü, ningu ye hipaqo no ni ushilve masa keu tipau no, akhoto shi kha kemi ningu kutomo ane. Solomon ye, ayeghi hipau lo, thokha thime kümtsü pa ushile. Ipu pa küka khaghi pa doghuloki lo, pa ye kipe ghuloki lo, ighono aje kipi shighi shi thuluki ushilke. Ikemu pano ashekho lo pa küxü pasü jukeghuloki lo, thime hipaqo kümtsü pa ghenguno ado shive ke. Eno amulu ghaju pha ke toi ishipe pana pikeu ye. Ku ghenguno kya? Ku ghenguno kya? Ku ghengu Solomon no Alhou lono puto suve ke. Alhou no pa khipe pa keu, pa pulo süpe pa keu, kimji tipau lono pa ye puto suve ke. Alhou lono puto suve ke. Eno tipau huno akha shekho lo, ayeghi hipau lo thokha thime kümtsü apla ghina pa ghenguno tipaqo ye khiumu pa lo kono tsümlave. Solomon küxü ningu no ishi jukeghuloki lo, pa ye achi pishi huthu loi. Alhou ye ku kimji ghenguno pa kupe pani, Alhou ye ku kimji ghenguno pa pelono Israel mishou akükau shilpe keno pa ye mütsümishe ithake. Tughenguno kughou Gibeon lo asamo lono Alhou no pa lo ipeghi buzü, niye keu otsüpeni shiani keno, khulo epikelo Solomon ye aka kini, aje kipi, ameghi, axu kushi khumoe. Ikemu pano Alhou lo khukeu ye alo kütsü. Eno pano alo kütsü khukeu tipau ye pa la shiveni kighenguno kumoe. Ikemu alo kütsü tipau pesü no, Alhou no pa ku kümla pusaje, pa pichebe pa tsani kelo, pa ye ami kuchou lono tipau shiluni keghenguno, Alhou kimji pa küxü la keu tipau shipukuni keghenguno, pa ye Alhou lo alo kütsü khuke. Eno tipau ghenguno, Alhou no pa shou amlo kekhe shilu püzü, aka kini, aje kipi, eno ameghi jeli kümtsü Alhou no pa tsüke. Ado hami ghenguno Solomon ye pa küxü lo Alhou pesü atughu she, Alhou ye za pesü atughu she. Alhou ghenguno xü masa keu, Alhou ghenguno mla masa keu tipau no atughu shike. Ikemu ashe shino pa ye pa pesü no akhoto shive. Pa shi no pulo keu tipau no akhoto shive. Ipu zü khikhi Alhou no pa pu David u lo ghi tsümo keu, pa pelono shilupe keu ye pa chineki, Alhou chineki atughu pa pelo mla lupe ke. Ikemu itaghi pa ye Alhou chineki atughu ghi mla kemu, pa ye itaghi pano ajulo mla lupeni keu aghi mla lupe ke pu pano aza tse. Ku ghenguno kya? Ashilo kughuno no akhoto shive, aka kini no akhoto shive, ameghi no akhoto shive, ajaje no akhoto shive. Alhou mtha kemi nipulu buzü tipaqo no pa khasüpe khikeu ve chono pa ye ashe shino Alhou lono puto sü uve ke. Ike ashekho kutolo pa ye akükau shai. Ashekho kutolo ajaje alo kütsü, thokha thime kümtsü pa u bo khula ke. Ikemu pano ashe khala pikeu ye, hipaqo kümtsü adowe, adowe. Amulu ghaju pha ke toi ishipe. Ikemu itaghi kuchou ye sülo ningu no jukeghuloki lo, ningu no timi lakhi ghili itaghi ishi ithulu ani. Pa ye axeküza, eno pa likhi pa kümsü pivi ghi shi, xüchekemi timi lakhi ishi ithulu ani. Pa ye ighono akighithi, aki kheu alo kütsü pa küta keu ache, eno arüje ache, agigihu lakhi lo ache. Ikemu pa küxü lo kuchou ye keu kelo, pa ye tipau mtha na achike. Ikemu kughou pa no Damascus laghi lo chekeghulo kelo, pa no kuchou tipau sasü, Jisü sasü ilek thilve keghulo kelo, thokha thime kümtsü pa küxü lo aki kili shikeu tülani. Paul ye, ayeghi lo timi no akughu pu shichekeu, kümtsü phave ke, pa lakhi tipau ghi phave, pa lo kughuno tipau ghi phave, eno pa no shinshikeu tipaqo kümtsü khive püzü Alhou no Paul lo keu shile püani kelo, tipau shiuve. Ikemu pa no kümtsü khive pinamu pa no hipaqo kümtsü shilu keu ye, pa ye Alhou no, ku kimji ghenguno pa lo süpe pa keno, pa ye mtsümishei tipau ithake. Pa ye ado hamla ye chukepu, shokepu ghi khave. Ighono kijip sakeu doghi sholai, akughu kighi shei, ipüzü tilkhi kumo ikemu atu pesü pa dhap thive, pu timi ye pa thive akashi pa khive ke, ikemu pa khaghi, akhopemi kono ighi püzü chekeghulo kelo, pa ye khaghi ke. Ike, hipaqo kümtsü shola pinamu, pa küxü lo lajupu tipau ye pahave moe. Eno pa küxü ashokho tolo ghi, pa ye ghono khüvtsü ni keu alo ngo püzü no, pa küxü hipau ashokho shimoe. Ikemu akughu kelo, zümo keu alo, aküvü kha keu alo, mla shu keu alo, chukepu shokepu ghi alo shi thumla keu alo. Eno, ai kicheno pa tsügha pesü khipe ka keu alo ngo akeghulo kelo, pa ye pa küxü hipau ye ashokho shiveni shiva ke ipi pa ye thive. Ikemu kümsü chilo pa ye, kushe kelo apikeu khai, mucho keu khai, ikemu aküpülü no mtütü pa ye, pa küxü ashokho shilike. Eno pa no akiniu Timothy, akhe 4 aro 7 eno 8 lo ishi pikeu tülani. Niye kishi kivi shivai, niye kupolo ashotovai, niye aküpülü peotovai. Hingno hilau ye ighenguno tokulu sahu, ami kucho kütsüxo ani, tiye achipu khakthau Ampeu no tipau tsala lono itsünani ishi pe. Solomon ye aighi hipau lo, thime jeli no keu pa tsülunani kelo, tipau ghenguno khei. Ikemu Paul ye, keu Alhou likhi no pa tsülunani kelo, tipau ghenguno khike. Solomon kakini tipau ye pahave, arüje tipau ghi khave, ikemu Paul sakhi ye, loktha ghenguno ke. Aküxü kimiji hipau ye, akakini, arüje, alakha kivi, ashilo kugholo nono kumoe. Ikemu aküxü kimiji hipau ye, Alhou ithi püzü, ni küxü hipau ikhi pepesü Alhou tsü püzü, Alhou pulo ye keu keno, Alhou ye ni pelo keu shipeni shiani kelo, tipau ithi püzü xü keu lono tishi lunani. Eno kuchou no Alhou no kughenguno ni pulo süpe püani, Alhou no kughenguno iküghüzü pupe püani kelo, tipau ithi luni keu ye, tiye, ni küxü hipau kho ikhi pepesü Alhou tsüve keu lo likhi no ithulunani ke. No ye kughenguno khani kea, no ye kughenguno pocheni kea, nono zümo, ithümo, mamza keu tipau ye kughenguno kea. Pepushi moni keu thime ghenguno keo. O paha moni keu thime ghenguno kelo, ishi kümsürin shiani. Ishi ningu kutomo no, Alhou pesü ni küxü lo atughiu shikha moe. Ikemu Alhou ye, ni no aveu pu shiakeu tipau thime, ni tsüpeni kighenguno, tikdau jono Alhou pulani ke ningu ye. Ningu ye Alhou pula keu akichiu no, ne. Ku Alhou no ni tsülunani kelo tipau ghenguno pula moe. Ikemu ni no keu Alhou lono aveu pu shiani, aighi lo thime keu ni tsüpeni shiani kelo, tipau dou jupuku püzü ningu kutomo no Alhou pulani. Eno tino amlo küsape. Eno tino ningu ye, ningu jukucho. Jukucho tipau ximla ve ani, ni küxü tipau lo ningu ye azu cheu mla ve keu shiani ke. Ni no pula keu, ni no pula keu ye, ku Alhou likhi no ni tsülunani kelo, tipau shou jupuku püzü ningu ye Alhou pula moe. Ikemu aighi hipau lo kha keu lo ningu no keu aveu pu shiani kelo, Alhou pelo tipau ni tsüpeni kighenguno ningu ye Alhou pulani ke. Eno kuchou thime aki kheu asachiu aki viu tipau ningu ye vezüve ani, ningu ye vezüve ani. Ishi ino atsa hipau pikeghulo kelo, ini sapeni shiamo, kümsü pini peni shiamo. Ipuzu ina hipau pike ghenguno, hipau ye inikhu kepu kumo ke, ipikeu tsa kumoe. Ikemu, ive thakulu. Momu ina kümsürü lakeu. Momu ina asho ipe kelo, akuho kutau lo kho kelo, akübüghi jelo kelo, ishi ithulu akeu lakhi. Kugho, kughomu, ninguno Lothemi ghenguno inikhu kegholo kelo. Akighini lakhi ghono, akhana inikhu chekeu tipau, ishi ina pujushiri lakelo tipau, ishi vilo süseghi ani. Tiye kugho, kughomu Lothemi ghenguno inikhu kelo, NPSC, UPSC, competitive exam, alakha kivilo, ikalu penki ghenguno inikhu achene. Iye, akighini hipau ye khuma loksa kumo na. Akighini hipau ye khuma loksa kumoe. Ena tishi inikhu kelo pe amoe. Ikemu ningu ye timi hipau qo no, aki kheu asa chu shi kümsüve puzu, kuchou tipau, kuchou ve amo malai. Kuchou tipau, kümsüma ve amo malai. Shi kümsürü kepu ani. Momu aküxü kimiji kha keu ye, thoka timi kümtsü hipau ghenguno keu, tingla kutau ghi ani kea. Lothemi kümtsü na hipau shilunki kumo, hipau ithulunki kumo. Lothemi kümtsü na raje lakhlai kanki kumoe. Alakha kivi panau shinki kumoe. Ena küxü kimiji hi kumo ke. Alo na. Ikemu küxü kimiji hi kumo ke. Ikemu ninguno, ne, ninguno hipau qo inikhu akeu lo, hinguno alo itaghi ninguno inikhu lo masa keu ye, niu Lothemi no, Alhou ithi masa keu. Niu Lothemi no kuchou no Alhou kimel ve puzu, Alhou pulo khü, khün kemi Lothemi, iküphel masa keu, mlal masa keu, tipau no, ningu ye akhoto ke. Ayeghi lo juhaje ye. Alhou no khu pesü keu alakhin kela tiye Alhou no ithani ke. Ikemu hina ma khoto kumoe. Hina ma khoto kumoe. Ina chekelo Lothemi sakipeu shani ke. O ina youth pastor shakina Lothemi hije na NPSC la ipeghe. Lothemi hije na UPSC la ipeghe. Competitive exam lo Lothemi hije na ipeghe. Ipi timi ne khum ikijivile ake bukai. Panongu no iche ime puzü ipeghani ke. Momu ye timi hesa ke bukai. Momu Alhou ye tipau ilo kihine shamoe. Alhou ye tipau ilo kihine shamoe. Kemu kije hi pesü Alhou tsüla ani ke no. Kije kikhu pesü Alhou tsüla ani ke lo. Tipau no Alhou ye kihine shani ke. Alhou ye kihine shani ke. Iye. Inikhu masa keu akhotoe. Eno inikhu ane. Kemu ni town li pelono, niu Lothemi pelono. Kije mukushimi alakha kivilo ikalu peni kighono, nono kukhumzü shi, inikhu akeu khemi, pau khakulu meghi ghenguno, no ye inikhu ane inikhu amo kea. Ayeghi hipau lo pa pelono, alo kughuno shi, timi jumle mono, khapeni kighenguno, no ye Alhou lo kanem lo inikhu akeu hu, no ye tipau papi shighi shi, pau lokta ghenguno, pau khakulu pu ghenguno, no ye, ena ni ye, kukhumzü shighi shi, inikhu amo kea. Kümsürü kepu ane, kümsürü kepu ane. Alhou tsala na mütsümi she piva ke. Mathiya khe tsugho ajo shighi küthülo, Alhou ye kipe, ena pami kuchou paghi, phulu ena ye, tipau pesa tuku shi ena ye. Thoka kümtsü, nina veupu shakeu pana kümghatsü nepke, Alhou ye tishi nane. Kuchuni keu shoni keu pepuni keu nini kelo, tipau ghenguno amlo sa kelo, kemu Alhou ye kipe pesü, atuku shilo. Eno veupu tipau peso tsüna nepe. Kümtsü pelo kijemi shipeni abamoe, kümtsü pelo kushimi shipeni abamoe, kümtsü pelo alakha kivilo ika peni abamoe. Ikemu ni veupu keu kena. Alhou ye tipau ni sine pane. Alhou no kile ni khipe pa ni kelo, ninge tili Alhou pulo ye ku kelo, ithibuzu no khalma sa ki pa ne, ina kije la ika gelo, ina kulo tila ika gelo, timne ye ki kyo ala ika gelo, timne ye ki mo kyo ala ika gelo, timna imtha kyo ala ika gelo. Ikemu Alhou ye oki hani oki hamo kya. Alhou ye iki hani kya mo kya. Alhou no pulo sibe pa kyu. Alhou no i pulo sibe pa kyu kimji tipau lo. No ye khipka ni kyo khipka mo kela tipau. Kümsürü pen shane. Kuchou tipau. Alhou ye kina tsüle che kyu tima tipau. Ning ye tikdo jupka mo. Mathiya ke chirikta jolop dip dilo. Jisü no Alhou ye kipe ye kyu toi kela kimghi pe tsükyu ishi thulane. Kungugha ye kipe ye alo akini khuki sipe pa ke toi ke. Timi lakhi no tipau chuphel ki püzü itaghi Jona ve no pa lo kivilo no ideo pa no aghi keu khoi je kütsüpe alu tipau khülve ishipe. Alhou ye kipe tipau pa no Alhou ye kipe tipau ithulu ke ghulo kilo tipau ye kyu toi ame kapu. Ame kusho, akughu pukela, thilve ke. Eno atughulo pana akughupu ke pi ame kusho ke pi kümsü chekeu tipaqo kümtsü jeve püzü. Ame ghi tipau, kuchou me ghi tipau ithulu ni ke ghenguno. Amlo küsa shi moe paye. Amlo lipi moe. Kema alo kivi shighi shi. Kiu ithulu va kena, kiu aki kheu kena tipau ithulu va kiu paye kütau ye. Kuma akhoto shimovi kiu ninguno ishi ithulu ane. Eno ningu ye, tsakü ino pula keu, ku ghenguno pula ni, ni na kha keu ye ku ghenguno kha ni, ni kighi ni tipau ye, ningu ye ku do jup ku buzu, ni kha ni kelo, kümsür pen shane, kümsür pen shane. Ni kighi ni ghi kili masa ni kyo, ni kükümsü kili masa ni kyo, ni ujuk cho, tingla lo se khek the masa ni kyo, akivi lo kumo buza ki khelo jup kul masa ki bu ani kyo, kümsür masa ki bu ane. Alhou kükümgha pena ye, aki chulo no ningu ye, araje lakhu, alakhu kivi tipau lo hesa ane. Ningu no Alhou khe akeu lo ghi, araje pena ye, akukuho kivi lo ngol keu tipau hesa ane. Momu, akha tsala, association level la, mla lo keu, akütsü shi keu, tipau no, araje pi kümsa ane. Ye, Alhou no timi tipaqo khipe pa ane. Ne, Alhou no khu pesü keu ala khin kela lo nthen ke. Kemu kükümgha epena ye ningu ye tik do tol ki jup kani ke. Ikemu Alhou no timi lakhi pesü pa mtha keu ala, ghi chekime ala, iche ime keu ala. Khipe pa gha ye. Alhou pulo, Alhou kimji tile ane. Eno kuchou no pini keu ye, akukuho lo mla keu ngla lo, missionary mina, agigi hutsü küzü pike, ikhilu küzü pike. Eno, ningu la alau, panongu no pukhel nani ke ghenguno, Alhou ye panongu kulike, panongu atibo la khipe pani ke, tsakü kümsüra ye. Ikipu le tibo khemta mum thani shi, ina pukhel ke pu ye ne tibo khemta mum thani shi, ikemu ningu ye, ningu no ithulu akeu tibo no kihane. Alhou khe akeu le ghi, akho kivi lo ngol masa keu, alakha kivi lo ngol masa keu, tibo no kihane kemu, kuchou no ningu ye, Alhou pulo, shilani shamo kela, tibo ghi, ningu ye, kümsük toko keu kaha vane. Tighenguno ningu kümsülo masa ke bani ke. Ningu no ni kükhi kimiji tipau ithuluni keu ye, ni kükhi hipau khoikhi pe pesü Alhou lo tsüve keu tipau lono ithulu nani. Eno ni kükhi hipau pesü Alhou tsüve keu ghulo kilo. Khile mu ningu ye, tile kümsü chile kepu kha ke. Ku ningu no, ni ghenguno mla ni kela, aki kivi, alu kivi, ameghi kivi. Ningu no ku, ni ghenguno mla keu, tipaqo kümtsü pahave nane, kemu ningu no keu alo ghenguno mla pe pani keno, tipau ye paha mo nane, tiye paha mo nani. Azü arukhu lakhi, kütsüghü lakhi lkhim pesü, tungkupu mla khi, pie keu ghi, akümla kivi tipau ghi, pa ye Roosevelt mo nane, ikemu tungkupu kükümgha tipau pa tsüne pe pani ke. Na Alhou ghenguno mla pe pa keu Alhou ye kushe, tipau Roosevelt kya, tipau Roosevelt kya. Christmas pine do hipau lo, ningu no kha keu lo, ningu no tsakü kümsüra masa keu ye, alo vilo ane, alo kivi shi ane. Ningu no akibo lo mihek tsü püzü, family gathering shi, akukuho lo keu keu, akübüghi jeli shi püzü, ningu ye alo kivi shi ani ke. Kemu tsakü kümsüra ye, o kükhi eno i kükhi hipau pesü nono, Jisü Khristo tsümphe na gha ye, Jisü Khristo ye, o khakulu, i khakulu, shimla na gha ye, no ye no ni ye alo kivi shilke pa ni kesha. Ku ghenguno no ye alo vi ani kya. Khalu ne ghe, kukho phe ne ghe, khakulu tipau ye o she shimpi kya. Jisü Khristo ne ghe keu ye, kukho kipe tsü ne ghe ke. O khine kütsügha tipau lono, kukho kipe no ye ithulu va ma. O no ye o laha ye tipau, tsükü pesü chepi kya. O tsügha pesü akhi pe pa keu tipau, ithe kuto lo tsügha pe pesü chegha ye. No ye Alhou lo ni khulu masa ke pa phe, kükümzü masa ke pa phe, kükümzü masa ke pa phe. Ashlo na alo kivi shi aki bu domu kha ke. Chukumzü shokumzü tsalki kumono shi. Amlo kighide. Kutum la keu, küskhim la keu, timki pini khitsüm la keu. Hipaqo sasü timi mlo ye küpügha chini ke. Hipaqo lono kukho kipe ave pu shi apeni shi ningu ye. Kukho kipe tipau ye o shilva ma. Jisü Khristo no ighi keu kimiji tipau ye o khila shipkulva ma. O kükhi kimiji tipau ye ichini keu ye, o kükhi hipau pesü Ampeu Jisü Khristo lo tsüpüzü. Tishikeu lono o kükhi kimiji ithulu nani ke. Nono pulo keu, nono khünshi keu, ina khünshi keu, ina kümsa keu, ina pula keu tipau tsa kumoe. Kemu Alhou ye o pelo keu shipeni shi ani. Alhou ye pelo keu shipeni shi ani keno. Khoikhi pe pesü tsüpüzü no, ningu no, tishi anguno, Alhou kimiji tipau niu shine chani. Pamo kiu meghi sahu tipau niu shine kutani ke. Christmas ye ku kya? Christmas is a story of surrender. Christmas hipau ye khoikhi pe tsükeu khüghili ke, kisa ke. Apu Alhou na yeghi lo mi kime kütü ke ghenguno, pau aki kheu aki viu, pau kümtsü khipe pesü ningu tsükeu kisa ke. Anu Jisü no apu kime ke ghenguno, apu ghokulu shighi shi, kümtsü khipe pesü, akho kigheu nanu khapusü, apu jukuvi ghenguno, pa khü pesü timi tsükeu kisa ke. Christmas kisa hipau ye Mary no Alhou kimiji pa khülo shipkuni ke ghenguno, kümtsü khipe pu tsükeu kisa ke. Ililo thela kisa pilo no mishipu pepe. Atiche. La atiche ni shi. Kuno pulne. Joseph pa khuska pe ba kiri lipi ve ni shi. Amlo pumawa ka shi kumse ni shi. Kem tim kumsur mo ni shi. Nia Alhou keliu ke. Opulo ku ke la shilpelo. Ko Alhou no Joseph lo pike kulo kilo. Joseph ghi khoikhi pe pesü tsüke. Pulu ke pa Alhou ghokulu shilke. Christmas kisa ye tipau ke. Tighenguno itaghi ningu, ni küxü, ningu ye khoikhi pe pesü Alhou tsa tsülümpi ke la kumsürün chani. Khakulu hipau ye mütsümi shi, iu shilo shilümpi ke la tishi kumsür pe chani. Jisü no kukho kipe itsüne pikeu, otsüne pikeu, akütsügha tipau lono, no ye kukho pelo, kukho pelümpi kya kumsür pe chani. Chukumzü shokumzü tipau no otsügha pesü ngo aphi kesha. Amlo kighide no otsügha pesü ngo aphi kesha. Timi kibini khitsümla kino otsügha pesü ngo aphi kesha. Olikhi okumsü pivi kino otsügha pesü ngo aphi kesha. Kütami jekukeu, kütami kheshikeu, kütami pivsakeu tipau no otsügha pesü ngo aphi kesha. Akütsügha jeli kümtsü kukho pesü ne ghepe. Akhine kütsügha lono ningu kukho pesü ne ghepe ke. Ishi Christmas lo, Alhou lo tipau khullo. Khullo, khullo, ne. Nono mla ne ighikeu, iküxü lo, ikibo lo, tipau shipkutsü lo, ipi ningu khulpeni shane. Aküxü kimiji ningu ye kishipuza Alhou no ni pulo süpe pa keu ithini kya. Oküxü hipau kümtsü khipe pesü Alhou tsülo, ne. Eno pano, pa ye keu ghola lono osasü unishanikelo, pa yo pelo keu shipenishanikelo, tipau ithi nani, eno tipau lono kuchou no, no ye, okimiji tipau ithi nani ke, Alhou tsa küsa jivi kelo kümtsü, kümaghi keu shilpeni, Alhou she.